Hello, yawng ngwi pyaw nga u ga. Karai Kasang a chyeju hta anhte ngwi pyaw ai manap hta kalang bai hkrum tsup lu ai, chyeju shakawn ai. Anhte rau sha dai ni kalang bai mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, mungga sha tsun nga ga, ngu ai ga baw hte anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Mungga sha tsun nga ga, ngu shaloi, anhte na asak hkrung lam hta chye na shut na sang ai, mungga hpe anhte ngut hkra chyawm dat la ga, ngu na shawng na ga saw mayu ai. Yang gaw, anhte na asak hkrung lam hta e, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta, anhte tsun ra na ga nga, dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga re. Mungkan masha ni gaw mungkan hte seng ai hpe jahta na re. Karai Kasang a kasha nga ai anhte na asak hkrung lam hta, nang hpa baw jahta na? Kamsham ai ni hkrum ai, kamsham ai ni a hpawng de ai lam hta, hpa baw hpe tsun na? Karai Kasang a mungga tsun na. Dai majaw, shakawn hkungga sha Dawi gaw hpa baw sha tsun ai ta? Karai Kasang a mungga sha tsun ai re. Gara kaw du timung, gara kaw nga timung, hpa galaw timung, Karai Kasang a mungga hpe sha shi tsun ai, shi yin la ai. Tsun ai ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe sha shi yin la ai. Mungga hpe shi galoi mung hkam la ai. Mungga hpe shi galoi mung, shi a n-gup kaw na shapraw ai, tsun ai ngu hpe anhte chye lu ai. Yang gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha na asak hkrung lam hta mung, hpa baw ra ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe galoi mung tsun nga na ra ai. Dai gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 29 hpe hti na re. N se ai ga hkaw mi mung, nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra ra nga ai hte maren, shadaw shalan na matu mai kaja ai ga sha tsun nga mu. Ndai gaw ga lahkawng anhte mu lu ai. Langai gaw hpa baw ta ngu shaloi, n se ai ga, n san n seng ai, matsa shabat re hpe tsun ai. Bai na langai gaw hpa baw ta nga shaloi, mai kaja ai ga, ndai lahkawng hpe anhte mu lu ai. Dai rai yang gaw, n se ai ga ngu gaw hpa baw ta? N se ai ga, matsa shabat re ai ga ngu hpa hpe tsun ai? Kalang mara anhte matsa shabat re ngu shaloi gaw, matsa mawa, ginhka lasha, i, awu asin nga na, anhte kaw na dai hku tsun ai, ndaram ai sha anhte mu chye ga ai. Dai sha n re ai. Anhte a n-gup kaw na matsa shabat nga, ginhka lasha, i, matsa mawa, awu asin nga, ga ndai sha, n se ai ga n re. Yang gaw, gara naw lawm ai ta ngu shaloi, anhte na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a mungga hta n re ai sha tsun shaga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a man hta n se ai ga hkaw ni sha rai nga ai. Nyan gaw, nyit nyu taw saga, matsa shabat re. Mungkan lam sha anhte jahta taw ai, mungkan lam sha anhte tsun taw yang gaw, Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, anhte a tsun shaga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a man hta matsa shabat awu asin re ai ga sha rai nga ai, ngu hpe anhte chye na lu ai. Dai rai majaw gaw, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta e, shani shagu ahkying aten shagu hta, nang ngai na n-gup kaw na kaning nga ga shaga na, n se ai ga ngu ai matsa shabat re ai sha tsun ai. Dai gaw hpa baw tsun ai ta ngu shaloi, mi sha tsun sai, Karai Kasang a mungga hta n re ai hte, ndai, tinang ra ai hku na tsun ai. Ni Karai Kasang a mungga hte n htan shai ai, mungga n lawm ai ga si ga ngau yawng mahkra gaw, matsa shabat re ai ga sha re nga ai. Dai rai majaw gaw, dai kamsham ai kashu kasha ni hpe, dai n se ai ga hkaw mi mung nanhte a n-gup na hkum pru mi, ga hkaw mi pyi hkum shale. Dai ngu shaloi gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, anhte na asak hkrung lam hta e, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang a mungga hta rai ra ai, ngu hpe chye na lu ai. Dai hpe mungga tsun nga u. Yang dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte rau hkrum jang, hpa baw tsun ai? Mungkan lam jahta ai, Karai Kasang a mai kaja lam jahta ai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe langai hte langai tsun na, n-gun jaw na, sakse hkam na gaw, kamsham ai kashu kasha ni a magam bungli re. Dai ni a kamsham ai kashu kasha ni anhte a asak hkrung lam hta e, anhte rau shada, hpa baw tsun na ta ngu shaloi, Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang dang di ai ngu ai mungga hpe anhte tsun na matu re. Na htingbu manang wa hpe Karai Kasang a mungga tsun nga u. Dai ni anhte makau grup yin hta gaw, matsa shabat awu asin re hkrai law ai. Ndai shara kaw na hpaw tsun ra ai, mai kaja ai ga shaga ra ai. Anhte makau grup yin gaw, n se ai ga grai law ai. Rai timung, dai ni nang ngai kaw na hpang nna, mai kaja ai ngu ai Karai Kasang a mungga hpe tsun nga ga. Karai Kasang a mungga tsun yang, kadai chyawm gaw n ra na re. Ndai wa bai na bai taw sai, dai hku nga na ra ai. Rai timung, myit n kaji ra ai, Karai Kasang a mungga sha tsun nga ga. N se ai ga hkaw mi mung, anhte a n-gup kaw na n pru u ga, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra, ndai gaw ahkyak ai langai mi gaw hpa baw da nga shaloi, ra nga ai hte maren, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a mungkan hta, anhte a makau grup yin hta ra ai gaw hpa baw da, mai kaja ai ga ngu ai, Karai Kasang a mungga ra nga ai. Dai majaw ra nga ai hte maren, ra nga ai hte maren, mai kaja ai ga sha tsun nga mu. Dai mai kaja ai ga gaw hpa baw rai da nga, shada shadaw shalan na matu, shada shadaw shalan na matu, shada hta anhte mungga hte madi shadaw na, mungga hte shada jahtum jahprang na, mungga hte anhte shada hta galoi mung shadaw shalan na matu re ai. Dai majaw, ndai gaw hpa baw ta ngu shaloi mai kaja ai, mai kaja ai ga ngu gaw hpa baw ta, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ai. Dai majaw mi sha tsun sai, Dawi gaw gara kaw mi du timung, mungga tsun ai, mungga tsun ai. Sagu ni hte hkrum ai, sagu ni hpe rem ai, sagu ni hte rau nga ai ten, hpa baw tsun ai, mungga tsun ai. Dai sagu ni hka lu ai, hpa baw tsun ai, mungga tsun ai. Sagu ni hka lu nga ai hpe yu na, shi mungga tsun nga, mungga hpe sakse hkam nga, ndai rai nga. Yang gaw anhte na asak hkrun hta mung, aten shagu hta nang hpa baw tsun na, mungga hpe tsun nga ga. Mungkan lam gaw anhte n tsun tim tsun na masha grai nga, anhte n tsun ra. Mungkan lam hpe tsun da grai nga, rai timung, mungga hpe anhte law law tsun ga. Mungga hpe anhte law law tsun ga, anhte a n-gup kaw na law law shapraw ga. Anhte a n-gup kaw na Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam ai lam, law law anhte galaw ga, law law galaw ga. Na htingbu manang wa hpe, na nta masha ni gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam u, n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, n se ai ga ngu shaloi, mungga hta hpa baw yu da nga shaloi, yu shaloi gaw, hpa baw mu lu ai nga yang gaw, mungkan hte seng ai lam, mi sha tsun sai, mungga n lawm ai, mungga n lawm ai sha, mungkan hte seng ai lam hkrai sha tsun mat ai. Dai majaw mungkan masha ni gaw mungkan hte seng ai lam tsun na, wenyi masha gaw wenyi ga ga na, dai wenyi ga gaw hpa baw ta, mungga rai nga. Hpaga la ni shada hkrum yang gaw, hpaga hte seng ai jahta na, gara hku di yang gumhpraw lu mai na, gara hku di yang hpa baw galaw mai na ngu ai, hpaga hte seng ai hpe jahta na ni. Dai ni anhte wenyi hta hkrung ai ni, anhte rau hkrum yang hpa baw jahta na, wenyi lam hpe jahta ga, mungga hpe jahta ga. Dai ni na a htingbu yawng hpe mungga tsun u. N tsun jang nang hka kap nna, tsun ai gaw anhte na bungli re ai. Dai majaw, mungga chyum laika hta anhte yu shaloi, hpa baw mu lu da nga shaloi, Petru laika lahkawng, daw kaba 2 kaji 20 kaw bai hti mayu ai. Hpa baw tsun na ta, daw kaba 2 kaji 20 kaw e? Dai hta kaga, nanhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu hpe chye chyang lu ai a gawp e, shanhte gaw mungkan ga a matsat shabat lawt lu nhtawm e. Yang gaw, mungkan hte seng ai lam gaw matsat shabat re ai lam re ngu hpe ndai gaw mu ai. Dai gaw mungkan hpe Karai Kasang a mungga lahkawng tsun ai, matsat shabat re, awu asin re ai re. Dai majaw mungkan lam gaw matsat shabat re. Dai majaw anhte mungkan lam hpe tsun taw na, mungkan lam sha anhte jahta na nga yang, anhte gaw hpa baw rai, n se ai matsat shabat re ga hpe tsun nga ai sha re. Mungkan lam hpe anhte chye da ai, adik dai jahta na matu n re ai, anhte ndai gaw hpa baw tsun na, Karai Kasang a mungga hta anhte matut na shading sharai la na matu re ngu na, n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, mai kaja ai ga, mai kaja ai ga gaw hpa baw ta ngu shaloi, hpa baw tsun ai ta? Mi sha n tsun ai, mungga hpe tsun nga ai, mungga hpe tsun na matu re ai. Yang gaw, Hebre laika daw kaba 13 kaji 15 hpe hti mayu ai. Shaloi gaw, dai rai nna, Karai Kasang a mying ningsang kajai tsun hkai nga ai n-gup n-gau a asi ngu ai shakawn kungdawn hkungga hpe anhte Yesu a gawp e Karai Kasang kaw tutnawng e nawng ya nga ga e. Yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta anhte galoi mung tsun na gaw ndai re, mai kaja ai ga ngu gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang a amying ningsang kajai tsun hkai nga ai n-gup n-gau, dai re. Mai kaja ai ga, Karai Kasang a amying ningsang hpe kajai gumhkawng, kajai lam shagu hta Karai Kasang hpe dum ai, Karai Kasang a amying ningsang hpe kajai tsun hkai nga ai n-gup n-gau, Karai Kasang a amying ningsang hpe kajai tsun ai n-gup n-gau a asi ngu ai shakawn kungdawn hkungga hpe, shakawn kungdawn hkungga hte Yesu a gawp e Karai Kasang kaw tutnawng nawng ya nga ga, dai gaw mai kaja ai ga hpe galoi mung tsun nga ga, nawng ya nga ga, ndai hpe tsun nga ai. Karai Kasang a amying ningsang hpe kajai tsun hkai ai n-gup, mai kaja ai ga hpe tsun ai n-gup, ndai hpe tutnawng e da, nawng ya ga ngu ai, tutnawng e anhte baw rai tsun na matu, kajai nga na matu re ngu hpe anhte chye lu ai. Hpang shadum kaw na chyum daw langai hpe hti mayu ai. Ga shagawp laika daw kaba 12 kaji 14 e daw hta ning nga tsun ai. Masha gaw tinang a n-gup asi kaja ai hte hkru kat na ra ai. N-gup asi kaja ai hte hkru kat na, anhte a n-gup kaw na Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung kajai ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe kajai tsun nga ai n-gup rai yang gaw, dai n-gup a asi hte hkru kat na re, Karai Kasang a mai kaja ai hte hkru kat na, Karai Kasang mai kaja lam hpe anhte yin la na, dai hpe tsun na, hkai na, dai Karai Kasang a mai kaja lam anhte galoi mung tsun nga yang, mungga hpe galoi mung tsun nga yang, mungga kaw na lawm ai shaman chyeju gaw anhte a matu galoi mung law htam ai, hkru kat na re, ngu na mungga hta n-gun jaw da ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta galoi mung aten shagu shara shagu kaw hpa baw tsun na ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe sha tsun nga ga ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Mai kaja ai ga hpe tsun nga ga, n se ai ga hkaw mi mung, anhte a n-gup kaw na n pru u ga, mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga.